Pèmè nvmchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà taqlv́m wàí, mvshǿl kà vgō nø, Kristu nø ang góng í we shvngø̀mré svng chv́ngshú pè íe wa we mvshǿl dvdv̀mlv́m wàí, Epesu 5 tut 23 ciq, chv́ng kàngpè Yesu Kristu nø rvgaq tø̀m vsvng chv́ngshú wáshìlv́m dvpvt dvzv́r daqà. Tiq Yohan 4 tut 14 ciq, dvzv́r 4 tut 12 ciq, gø̀nshaq chutchv́nglv́m lòng nø, dvgá vsvng kagǿ vdòng taq gø màvl. Kadø íe wani, muqlàng lv̀ngpv̄ng vsvng dvhø̀ taq nø, nøngmaq gø̀nshaq shvlutlv́m rvt, dvgá dø kapà bø̀ng gø mvzí yà ngò wae. Mati 1 tut 21 ciq, Dawi koqkv́m angpvlí í we Yosep svng muqlàng dvzv́r tiq gǿ dì daqì nø, chø̀myoré vjø̀ng í we Marií ang góng taq cv̀mré ríò lòng nø, shanshér pvlàcè taqkèní íe, shǿn mvyǿ we nø gvray pè yv́ngkèní dì daqì, a ngí nø angcè tiq pè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu wa nø tǿ ràe. Kadø íe wani ang dvcì cèrì svng angmaq mvrà kèní chutchv́nglv́m pè nø ang íe a lòe wae. Yalòng kà nø darì cv́ngzà wàngcè Adam ní svng shvtshú kùl wàng Edin cún kèní lùng we vhǿ mò ni taq nàní svng gvzv̀m dvløt we cáng Satan svng dv́ngke høq bv̀nlì wàlv́m rvt gø, nàní dvcì dvgø̀ng nvng svng cv́ngzà wàngcè kaq chv́nglv́m rvt gø, chv́ngshú tiq pè zílv́m íe wa nvng, gvray Yehowaí kàdv́n zí yà ngà kà svng dvhøm dvgøm daqà we í yà ngì. Yalòng kà dvdø ngò nø, kàdvtutshú mvme gǿ nònggøp kèní, BC 700 jv́nnǿng kèní, BC 500 jv́nnǿng dvgvp høqshaq Israel dvcì vdóngø chv́ng kàngpè Yesu Kristu gv̀l daqò we kàdvtut hà, dvtut mv̄n yà ngà. Yalòng bv̀nlì nø Yehowa gvrayí vdv́nshaq í rvt nø, kàdvtutshú rìí shǿn mvbvt wàò we wà mvtaq, gvrayí go yà ngà we Abraham lvpat kèní Yesu Kristu tuq daqì nì høqshaq tiq vbìcé vní dvciq taq kø̀m gøm bv̀nlì wà daqà we íe. Rvgaq tø̀m vsvng shvngbe kaq chv́nglv́m rvt shanshér we gvray pèò lòngzà Yesu Kristu nø, cv́ngzàcè vsvng kaq chv́nglv́m í rvt vsvng rìí shálv́m cínglv́m rvt nø, cv́ngzà wàngcè góngsha shvléshì daqì íe. Vkàngpè Yesu Kristu nø gvray í nø pàwá gø dá ngò we shálv́m rvt, vna zø̀nlì angpv̀n pàní dvshá dvré dvkiò záyv̀ng vhǿ mò vsvng rì kaq vrǿng làshv̀ng dvbān dvzǿ mòe. Cángí dvrūké, dvkiò dvrūkéò vsvng rì kaq lú ngāò nø, angwà vsvng tiq gǿ zìdvng vl dø dvbānāòe. Shìá mì we vsvng rì vlǿmrà màvl we shì vnàng rì kaq ang wurí vkoqò nø, vrǿng làshv̀ng dvzūnāòe. Wervt Yehowa gvray nø vsvng nvng vrá tiqbaq Yesu Kristu chíng kèní tiq dø tiq rá vl daqì we svng shá lú nì we íe. Wervt ang bø̀ng nø Imanuela wa tǿòe. Yalòng nø vdè mvrà rvt shìlv́m yv́ng kèní shvlut we, chv́ng we, jejú èzí daqshà lòng íe. Rvgaq yachv̀ng mvdv̀m taq vsvngí vpǿ svreò nø, noqò we gvray rì mvdv̀m jórnònggùn vtvng vl we chv́ng kàngpè wáshì daqì. Kàngpè Yesu Kristu nø vsvng shvngbe tvle ang dvshá kv̄mshì nø, chutchv́ng daqì we íe. Ang kaq kv́m ra vsvng shvngbe nø rv̀ngzā shv́r mè yá mì nø, ang vdè nø ring vtv̄ng we rv̀ngzā shv́r pè íe. Wervt kàngpè Yesu nø angò góng dø kv́m vsvng kaq shóngshìe. Ang nø shvngø̀mré vgō gø í nø, ang kàngpè gø íe, chutchv́ng kàngpè gø íe. Mònggàng vsvng shamùng shanaq shamvshé angpv̀npv̀n, shing sha mv̀rshv̀m vlíng vpo we kapv̀n vsvng ínìgø, dèni kàngpè Yesu ang vdèí vnvp we mànvp we mv̀rshv̀m màrvsv̀ng shvngbe kaq shóngnøt vl we chv́ng kàngpè Yesu Kristu íe. Kàngpè Yesu nø gvrayò døngman shànshér we mòngkà íe. Mòngkà nø gvray ang nònggøp kèní bung nø shø̀ nò kà í rvt jórnònggùn vtvng vl we íe. Vkàng Yesu ang mòngkà í èchá ngì èshø lì èwa nì we íe. Kàngpè Yesu nø shvngø̀mréò ang kàngpè íe. Nøt vdóngø kàngpè Yesu kaq svng vl dvzv́r ràe. Vkàng Yesu Kristu nø shvngø̀mré kaq svng chv́ngshú ang kàngpè íe. Walòng dvdvm mànálv́m rvtnø dvshatké we yayv́ng na ròe. Pàmvrà